कन्या बिज्याहुँ नि, म्हिगःया 6 नम्बर तकया विषय छु धाःसा थ्व मञ्जोश्रीया नाप च्वना बिज्याइम्ह पद्मपाणि गुम्हेसित झीसं करुणामय धकाः धाल। आ, वसपोलया न्हाना चाहिँ नि छु धकाः धाःसा दुःख चाहिँ नि मदय्का बिज्याइम्ह, अले वसपोलं मुकुट नं पुयाच्वंम्ह मौली धरम धकाः धाल हला। आ, थ्व चाहिँ नि धुंकाः चाहिँ नि अन नापं छु वल धकाः धाःसा झी वयां क्वसं नं तुं छुयात मञ्जोश्री, गज्याःम्ह मञ्जोश्री धकाः धाःसा ल्हातय् पलेस्वां तयाः नृत्य यानाच्वंम्ह धकाः धइगु, प्याखं हुलाच्वंम्ह धकाः धइगु दु का हला। पद्म नृत्येश्वर धकाः धइगु म्हिगः झीसं खँ मल्हाना का। व धइगु छु धाःसा पद्म नृत्येश्वर धकाः धइगु पति जटाधारी लोकेश्वरत नं धाइ का। अथे धइगु छु धकाः धाःसा चक्वाद्यःयात नं धाइगु का हला। अले थन चाहिँ नि छु धाःसा पद्म नृत्येश्वर धकाः धइगु पति गन थाय् लाक खनी ले धाःसा जिं ला आकातक किचक मखं, छथाय् खनागु दु। व धइगु छु धाःसा मञ्जोश्री, झी स्वयम्भुइ मञ्जोश्री वनेबलय् मञ्जोश्रीया, आ, छगू मञ्जोश्री झी भायाथाय् खवय् पाखे धाये ला, जवय् पाखे, मञ्जोश्रीया जवय् पाखे का हला, चिवाद्यःया। अन झ्वलक चाहिँ नि छु धाःसा द्यःपिनिगु मूर्ति तयातःगु खं ला। होश दु हला। अन च्वय् गनेद्यः छम्ह नं तयातःगु दु हला। अप्वःस्यां अन गनेद्यः छम्ह नि भाया वइगु, मेपिं भाइ मखु का। अन स्यूगु झीसं हला। अले अन नापं मांकाद्यःत नं दु आदि इत्यादि फुक्कं झ्वलक वइबलय् प्याखं पाः कयाच्वंम्ह हला। जवं खवं च्याफः च्याफः स्वां थें का हला। व चाहिँ नि पलेस्वां ज्वनाः प्याखं हुलाच्वंम्ह नं दु का हला। व चाहिँ नि छु धाःसा झीसं अन वनेबलय् छकः थ्याक्क मिखा नं वाके माल का। वइत नं पद्म नृत्येश्वर नं धाइगु जुयाच्वन। तर थन थाय् लाक पद्म नृत्येश्वर धाःगु छु धकाः धाःसा करुणामयत धायेत्यंगु ला खः, तर धायेत्यंगु छु धकाः धाःसा थन मञ्जोश्री नं वयाच्वंगु जुया निम्तिं दहिनसी विनायक वाम महाभयंकर धकाः धइम्ह जवय् चाहिँ नि गनेद्यः खवय् मांकाल तयाच्वंम्ह धाःगु। थन थाय् हिसाबं मञ्जोश्री धायेगु सियां करुणामय धायेगु हे ल्वः का थन थाय् हला। आ, म्हिगः चाहिँ नि जिं मञ्जोश्री धकाः धया, तर झीथाय् मञ्जोश्रीत नं थथे हे च्वनी का। अले व धइगु छु धाःसा बुद्धत्व प्राप्त यानागु मनूतय्सं मलातले जि मदुसा ला निर्वाण जुइ मखु धकाः धइगु मञ्जोश्रीया, करुणामयया प्रतिज्ञा खः। व थें नं तुं हे थ्व पद्म नृत्येश्वरपिन्सं नं इमित नं चाहिँ नि छु धाःसा दायाँ चाहिँ नि विनायक, बायाँ चाहिँ नि थ्व मांकाद्यः नं तयेगु याः। तर उलि जक नं मखु कि झीथाय् धइगु मखु, उखुन्हु छकः धइगु झी कलश पूजा याइ खला। कलश पूजा याइबलय् उके छु तइ धाःसा कलश छगः नं तइ, धौपति नं तइ, आदि इत्यादि तइ हला। तइबलय् कलश तयाः पूजा यात धकाः धाल धाःसा थुके न्हापां कलशय् च्वंम्ह पञ्चबुद्ध रूपं अथवा महावैरोचन रूपं वसपोलत खंकी का। अले वया जवय् चाहिँ नि छु याइ, गनेद्यःत धकाः धाइ का हला। गण गणपतये स्वाहा, गणाधिपतये स्वाहा, गणपति पूजिताय स्वाहा धकाः धायेमाः का। अले चाहिँ नि छु धकाः धाःसा व गनेद्यःयात धाये धुन, मांकाद्यःयात स्वां छाइ, अले लिपतय् चाहिँ अन खने दइ मखु का। तर अय्सां नं भाव छु याइ धाःसा कलशय् नापं वसपोलपिं जवं खवं दु धकाः धइगु पति पूजा यायेमाः का। व नं झीसं सीका तयेगु खला। आ, गुरुजुपिनि पूजा याइबलय् छकः थथे छकः मिखा नं वंक्यू, न्हाय्कं नं वंक्यू याना सु धाः। अय् जुल धकाः धाःसा अले खनी का। अले थ्व चाहिँ नि छु धाःसा कलश मतसे पूजा यात धकाः धाःसा दथुइ लाक धौपति तल धकाः धाःसा उइ जवं खवं नं गनेद्यः छम्ह दु, मांकाद्यः छम्ह दु धकाः लुमंकीगु का। झीगु धर्मया अनुसारं अथे लुमंके माः का। आ, व न्हाय् अले दथुइ लाक च्वंपति गु धौपति खः। व चाहिँ नि छु धाःसा आयु वृद्धि, यशो वृद्धि, वृद्धि प्रज्ञा सुखस्तथा आयु आरोग्य धन सन्तान सन्तति सप्त वृद्धिरस्तु धकाः काइगु खः। हला। आ, व धइगु छु धकाः धाःसा आयु वृद्धि जुइमा धाःगु पति छंगु आयु तागः जुइमा। आयु छता तागः जुइ, दे, त्वने, पुने, मोज याये हला। मेपिन्त मत छु धकाः धाल धाःसा हपं ख्याये अथवा चाहिँ नि छु धाःसा झीगु शरीर बांलाक मोज मज्जा यायेत तागः धाःगु मखु। व नं सीकेमाः। आयु तागः जुयां छु याये? छुं हे ज्याखिल मदय्काः तागः जक जुयाः सस्यू च्यारे म्वाःसां छुं मतलब मदुनि का ला। अय् जुयाः आयु तागः धाःगु छु धाःसा छं धर्म यायेत मगाःनि, छं आयु धर्म यायेत ताःहाकः वये, आयु दतले चाहिँ छं धर्म यायेत कुचाय्के फइ धइगु दु का। आः छलपोलपिन्त आः थ्व विषय खँ कनेबलय् आः अप्वः यानाः झीसं छगू खँय् सीकेमाःगु विषय नं थन दयाच्वनीगु का। गथे धकाः धाःसा झीपिं बुद्ध धर्मय् दुहां वनेत छु यायेमाः ले धकाः धाःसा 1.25 लाख दण्डवत यायेमाः का। 1.25 लाख, ल्याखा दे। 1.25 लाख दण्डवत धकाः धइगु पति नमो रत्नत्रयाय, नमो मञ्जुश्रिये धकाः धाइ नि खला। नमो स्वश्रिये, नमो उत्तम श्रिये स्वाहा धकाः धइगु पति छगू दु नि। अले स्वाहां तक वनी हं ला, झी जूसा गुम्ह गुम्ह यानाः तयातःगु दु दण्डवत यायेगु। व धइगु छु धकाः धाःसा पुलिं नं, तुतिं नं, ल्हातं नं, छ्यनं नं, छातिं नं यानाः च्यागू अंग अष्टांग प्रणाम धकाः धाइ। अयो ग्वकः यायेमाः, 1.25 लाख यायेमाः वया। अले छं थुइ धकाः धायेत व ज्वनाच्वंगु का। सकसितं नं व ज्वनाच्वं। झी बुद्ध धर्मय् द्यःतय्सं गुलिं गुलिं मञ्जुश्री जक मखु कि, मेमेपिं महा, झी जूसा वैरोचन, महा अक्षोभ्य, महारत्न सम्भव धइगु दनि का। इपिं गुह्यपिं द्यःत धकाः झी वज्रयानय् द्यः पिहां वइ, उ फुक्कं व धयाच्वंगु का। जि जिगु काताय् यायेत। आः व जि जिगु काताय् यायेत ज्ञान नं माल नि। गय् यानाः काताय्, सुनां त जि जिगु धायेत? वं खः ल्हातय् ज्वनाच्वंगु नं प्रज्ञापारमिता किताब खः। अथे धकाः लुमंकेगु का। आः प्रज्ञापारमिता किताब छाय् ज्वन? आः प्रज्ञापारमिता किताब धइगु छु हानं व नं वइ का। वइ का ला। अथे धइगु छु धयासा प्रज्ञापारमिता धकाः धइगु झी हिरण्यवर्ण महाविहारय् झीसं पाठ यानाच्वंगु न्ह्याम्हं नं खं का। गुरुजुपिन्सं पाठ यानाच्वंगु नि का ला। लाइन यानाच्वन, ब्वनाच्वन। प्रज्ञापारमिता पाठ यानाच्वन। व हे प्रज्ञापारमिता किताब ज्वनाच्वंगु धाःगु का। अले उकी छाय् ज्वनाच्वंगु ले धाःसा व प्रज्ञापारमिताय् धर्मया तसकं हे च्वय् लाःगु पति ज्ञान दु का। व गु ज्ञान धकाः धाःसा झीसं काचाक्क सितिमितिं थुइके फइ थाकु का व। साप हे ततःधंपिं च्वय् च्वंपिन्त हे थाकु पति किताब का। अय्सां नं आः भचा ला झीसं थुइके माल। उकी छु धयातःगु धइगु भचा थुइके माल। आः उकी थथे कना वनेबलय् चाहिँ म्हाइपुसे नं च्वनी होला। त थुइ न थुइ त ताःहाकः जुइगु का। भचा भचा ताःहाकः जुइगु का। थुइके ला माः। व धाःगु छु धाःसा भगवान बुद्धं दकलय् न्हापां श्रावकयान धकाः धइगु थ्व झीगु मतलब संसारय् च्वंपिं गुलि नं प्राणीपिं दु, इमि दुःख दु, व दुःखया कारण दु, दुःख मदय्के ज्यू, दुःख मदय्केगु च्यापु लँ दु धकाः गु खँ कंगु दु नि, व दकलय् न्हापां सारनाथ धइगु बनारसय् कंगु का। हला? आः व चाहिँ साधारणपिन्त कंगु का। धइगु क्वय्‌या लेबलय् च्वंपिन्त धायेमाल का। अथे धकाः क्वय्‌या लेबलय् छुं हे मस्यूपिं मखु, भचा थूपिन्त कंगु का। भगवान बुद्धया ज्ञान धकाः धइगु हे छु धाःसा थूपिनिगु लागि ज्ञान, व नं सिइका बिज्याहुँ, मथूपिन्त लागि मखु, झीगु लागि ला मत्यः नि, तसकं हे मत्यः नि। झीपिं छाय् धाःसा सी मस्यूपिं जुल का। गु खँ कनाः, आः जस्तै कि थ्व जा नयेगु धकाः छम्हय्‌सिनं कन धाःसा जा झीसं नल धाये प्वाः जाइगु जुल नि। आः वं थ्व जा न, अले छं प्वाः जाइ धकाः धाल मखु ला? धात्थें झी व जा नल, प्वाः जाल खः का, ठीक जुल का। आः वं छु धाः? थ्व संसारय् दुःख दु धाःबलय् ऐश आरामय् च्वनाच्वंम्हं छु खँ ल्हाःम्ह भगवान बुद्ध, जि गय् आरामय् च्वनाः नं दुःख दु धाइ। अय्‌पिन्त मजिल नि, इपिं चाहिँ नि मथूपिं धाःगु का। अय्‌जुयाः थ्व लेबलय् च्वंपिन्त थ्व खँ कनेगु, थ्व थासय् च्वंपिन्त थ्व खँ कनेगु धायेथें दु, गृद्धकूट पर्वत धकाः धइगु, राजगृह धकाः धइगु भारतय् दु, वयां च्वय् चाहिँ नि पहाड छगू दु, व पहाडय् च्वय् फाँट छगू दु, अन च्वनाः भगवान बुद्धं थ्व हे प्रज्ञापारमिता खँ कंगु का। छाय् कंगु ले धाःसा थ्व संसारय् फुक्कसियां नं जि हे खः, जिगु छेँ, जिगु बुँ, जिगु यानाच्वंपिं फुक्कसियां थ्व चाहिँ ज्ञान मदयाः जक धयाच्वंगु खः। वास्तविकय् थन छुं नं दु मखु धायेगु किताबया नां हे प्रज्ञापारमिता का। अन भगवान बुद्धं हानं ध्वलो लाःपिन्त नं मकं का। साधारणपिं वःबलय् सुम्क च्वनाच्वन का। अले भगवान बुद्धं का थन छन्त थन न्यनाच्वनेगु पु, थ्व ला महायानया खँ का धकाः मेपिं दनावंसेंनि आः कनेजिल धकाः बोधिसत्वपिन्त कंगु का थ्व, चानचुनपिन्त कंगु मखु का थ्व। आः उकी छु च्वयातःगु धकाः थुकथं धयाथें दु। जि धकाः धइम्ह धात्थें छकः माला स्व ला, गनं दइ मखु, ल्हाः जिगु खः मखु, तुति मखु, फुक्कं धाये मखु, सुं हे जिगु मखु, अय्‌सां जि धकाः झी क्वातुक ज्वनीगु का। जि, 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 छि जि हे का। हला? म्हिगः मचा जूबलय् नं जि, बुरा जूबलय् नं जि, मसीतले नं जि। हला? थ्व जि धकाः धयागु पति साप हे तंके थाकु जब जूसेंलि छं मतलब ज्ञान दइ मखु। छाय्‌धाःसा छं हे छकः स्वःसा, छु दु ले थन, छं धात्थें स्वयेसा धाल धाःसा निगू बने जुल, छगू बने जुल, हला, जस्तै कि लः व छुचुं तयेसा छुचुं ग्वारा बने जुल, अले उके थाय्‌के थाय् याये धुन ला भाजनय् तयेसा मरि बने जुल, हला। आः थ्व थ्व जक खः नि। आः व हे उइत छु धया धाःसा छुचुं धया, छुचुं ग्वारा धया, मरि धया, हानं उके त नसा धया, हानं व नल, मल त्याग जुल, मल त्याग धया। का स्व उइत उइ नां हे गुलि गुलि पाः। आः मेगु मकासे अःपु पति कायेका। छगू छु धाःसा, झी फुक्कसियां मतलब फिनातयेगु लं ला दु का, लं धाल का। आः थ्व लं मजूबलय् कापः धाल का उइत हे। हला? आः व कापःयात नं छगू ठक्क यात ला सुका धाल का। अन सुकायात नं याःबलय् कपाय् धाल का। हला? थ्व कपाय् धाःसा ला, आः जस्तै कि थ्व झीत कपाय् धाये यः ला? मयः नि थ्व। आम छं कपाय् फिनातयेगु ला धाल ला, गय्‌म्ह ह्वान्ताम्ह खः स। कपाय् ला फी ला धाइ नि, लं जक फी का। आः फुक्कं छधी जुल धकाः धाःसा कपाय् कपाय् मिले जुल, का जुल, का का मिले जुल। कपाय् असिं कापः जुल, कापः कापः काताकुतुर यात, ठक्क यात, लं जुल। आः लं नं हाकुसे वल, मखु ला, ग्वारागिर यात, भ्वाथः जुल। भ्वाथः, भ्वाथः धाइ नि, आः उइत लं धाइ मखु ला। न्हूगु कापः, भ्वाथः कापः, हला, आः व ग्वारागिर गिर यात ला साः जुयावन। आः गन व, गन व। व हे छगू नां हे त विभिन्न तयाः धात्थें छुं दु खः ला? मखु। आः व बल्लक थुइकेमाः, झीसं थुइ मखु जुयाच्वन का व। झीसं थुइ मखु जुया निंतिं व थुइके साप हे थाकु। उकिं धया, छं छुं हे दु मखु, छं काय्‌गु धइगु नं छुं दु मखु, बीगु धइगु नं छुं दु मखु, तर छन्त दुथें जक च्वनाच्वँ, थ्व माया थें जक क्यनाच्वँ धकाः व फुक्कं ज्वनाच्वंगु। उकिं थ्व ज्ञान काल लाय् हो, जि जिगु धइगु छं काताय् याये फइ धकाः निगू वन का। आः धनुष बाण दनि। हला, धनुष बाण। आः धनुष बाण छाय् ज्वनातल? वं चल चिल कय्‌काल, खः हे मखु व। राम रिम जूसा चल कय्‌काः वने धाये जिल का, वार नं ल्वाः वनी का। आः मञ्जुश्रीपिं वार नं ल्वाः मवः। तर वं वार ल्वाः, गय् मस्त ल्वाः। क्लेश नाप ल्वाइम्ह व। क्लेश धइगु स्यू का ला, मनय् वइगु विकार। व नाप ल्वाइम्ह। व धइगु छु धाःसा थज्याःगु ज्या यायेत गथे धनुष बाणं कय्‌कीबलय् ताःक्यना कय्‌की नि, उखे उया ध्यान वन, उखे ध्यान वल, व थासय् लाइ मखु का व। लाइ ला? एक धारय् वनेमाल, वं मेगु छुं नं ताइ मखु का व, वं ताइ नं मखु, मन नं वइगु खँ हे हुंकन धाये गन थाय् लाक वनेमाः का, थांग कय्‌काः ला थासय् लाइ का, नत्र स मखु मखु थाय् लाइ का, का ला? अय् धया थ्व हे धायेत धाःगु, एकचित्त या धाःगु का। यदि छं थज्याःगु ज्ञान कायेगु जूसा एकचित्त या, अले छन्त ज्ञान दइ। धाःगु हे, झीत मञ्जुश्रीं व ज्ञान कनाच्वन का। हला, आः झीसं मनं छलासं मस्यूतले मस्यू मस्यू। आः सिल्लाय् थुकिसिमं झीत ज्ञान कनाच्वं। अले मञ्जुश्री धइम्ह ज्ञान हे पुञ्ज खः, ज्ञान हे तत्त्व खः धकाः सिल। आः उकिं यात छलासं मञ्जुश्रीके श्रद्धा वंके माल नि। उकिं व मञ्जुश्री धइम्ह गय्‌म्ह धाःसा प्यकलाः दुम्ह, मुकुटं पुयातःम्ह, खड्ग व पुस्तक व धनुष बाण ज्वनाः सिंह च्वय् आसन गयाः च्वनाच्वंम्ह धकाः झीसं लुमंकेसा वसपोलत छ्यं छकः थ्यंक क्वसि माल नि। हरकि मखु, गुरु जुल नि। श्रद्धा नं माः धाःगु का। श्रद्धा मदय्‌कं छुं जुइ मखु का। हँय् व खइ ला, हँय् थज्याःगु ला धाल ला, श्रद्धा मदुम्ह जुल, श्रद्धा मदु ला खनी मखुत व। अय् जुया निंतिं वसपोलत छु धाल? मञ्जुश्री त्वं धाःबलय् छलपोल मञ्जुश्रीत नमामि मञ्जुनाथक। छलपोल मञ्जुश्रीत हानं छलपोल मञ्जुश्री, मञ्जुनाथयात जिं नमस्कार याना धकाः थ्व श्लोकं धयाच्वंगु का। आः थ्व चाहिँ नि छु धाःसा झीसं साधारण जिं कनागु थ्व। थ्व मेखत कनेबलय् चाहिँ नि छु ला भचा थाकुइ होला। अले गुलिं गुलिं चाहिँ नि छु ला सा फुक्कं नं कने मत्यः का। छाय् कने मत्यः धकाः धाःसा म्हवाइया वय्‌या थ्व खँ कने ला। व शून्यताया खँ कनेबलय्, प्रज्ञापारमिता दुने थ्यंक खँ कनेबलय् झीत चाहिँ नि विरक्त नं जुइया, म्हवाइया वय्‌या, खः ला मखु ला जुइया, झीसं कपाः छ्यं नं स्याया थ्व। उकिं साधारणपिन्त, अप्वः खँ मथूपिन्त छकलं कने मज्यू का। हला, उकिं ज्या जिं छोटकरीं जक कनागु का, थुकिया दुने ला यक्व हे खँ दनि का। यक्व हे दनि का खला, चानचुन जक मखु, थपाय् प्वंगु किताब व। आपाय् प्वंगु किताबय् दुने च्वंगु खँ कनेबलय् ला झीत भचा इदं दक्कं नं यःगु, थ्व त्वःता छ्वयेका खला। न्ह्यावया जुइमा वसपोल मञ्जुश्री विद्या दान बीम्ह धकाः लुमंकल का। 7 नम्बरय् छकः, 8 नम्बरय् छकः ब्वनेका का। आः धयाबिज्याहुँ। पूजा। अज्याःम्ह थें ज्याःम्ह, गुम्ह कि ज्ञान कनीम्ह मञ्जुश्री जुल धकाः धाःसा वइत छु याये बहः जू धाःसा पुजा याये बहः जू, हँ। पुजा यायेमाः। हला, व मञ्जुश्री पूजनीयश्च, पुजा याये बहः जू। वसपोलयात छुकिं पुजा याये बहः जू धकाः धाःसा धूपं पुजा याये बहः जू। धुं थनेगु नं, मत च्याकेगु नं पुजा याः व। व चाहिँ नि झीसं स्वयेबलय् धुं च्याकल, मत च्याकल, व नं पुजा याः व छगू प्रकारं खला। वसपोलयात पुजा याः। वसपोल गय्‌म्ह देवता ले धाःसा वाग्देवता, हँ, वाग्देवता धइगु स्यू ला? म्हुतुया देवता धाः व का। म्हुतु देवता धकाः धइगु छु धाःसा मञ्जुश्रीत छु धाइ? बागीश्वर धाइ खला। मञ्जुश्री महावीरं, धइगु पट्टि का छकः ब्वनाबिज्याहुँ का। ज्यू, ज्यू। मञ्जुश्रियं महावीरं मखु। खड्गपुस्तकधारिणी। मञ्जुश्रियं महावीरं खड्गपुस्तकधारिणी सर्वविद्यागुणाधारं वागीश्वरं। का वल खला, वागीश्वरं नमाम्यहम्। वागीश्वरं नमाम्यहम् धइगु म्हुतुया द्यः धाः व का। व धाःसा ज्ञान धाः व का। म्हुतुं चाहिँ नि प्रकाश यानाः ज्ञान बी नि। उकिं वइत चाहिँ नि छु ला बागीश्वर धाः व हे का। झी जूसा दकलय् न्हापां मस्तय्त आखः स्यनेत छु धाये माल? ए बाबु, का छं मञ्जुश्री छम्ह बाइना वा, किसली छगः तया वा, फ्वाः नि न्हापां सीकि नि मस्तय्त खला। आः झीसं आः तक चलन दनि, क खः सीकाः छुं हे मनकूसे व मस्तय्त दकलय् न्हापां अभ्यास याकीबलय् छु मञ्जुश्री बाइकी का, किसली छगः तय्‌की का, हला, वइत बाइकी पिंक दुका नुगः काय्‌की का, मंगला, अले व न्यागः जाकि हानं कयाः वइत नकी थथे यायेमाः, आः व चलन मदये धुंकल का। अले छेँय् वयेत वं छु धकाः धाइ धाःसा, अन हे च्वनाः ॐ नमो बागीश्वराय, झीसं स्यनी व मखु ला दकलय् न्हापां। व धाः छु ला वल धाःसा, मञ्जुश्रीत नमस्कार, दकलय् न्हापां स्यनी वये व का। झीत दकलय् न्हापां स्यनी वये मञ्जुश्रीत नमस्कार। अले व मचा छेँय् वयाः ग्वरः धइगु ला स्यू खला। छिमिसं स्यू ला ग्वरः धइगु? उइला, उइला, ग्वरः धइगु मस्यू ला? मखु या, व धइगु छु ला धाःसा, थकालिपिन्सं सिल का, क्वकालिपिन्के न्यनागु जिं, थकालिपिन्के ला सिल का, क्वकालि आः इमिके मस्यूसा हानं इमित कनेमाः धइगु का। हाँ, मखु या, व धइगु छु धाःसा, व, मखु धकाः याना, आः जि हे ला ब्वना वये धुन, व जिं स्यू, थःसं स्यू, फुक्कसिनं स्यू, मस्यूपिन्त कनेमाल नि, ग्वरः धइगु, थथे, ग्वरः धायेमाल। ग्वरः अभ्यास का मस्यूपिं दइ मखु धइगु ला? व सरस्वती छ्यं संगीत उंगला रामचा स्यू ला? भजभज स्यू का। अनिलचा स्यू ला? आः जि छाय् धकाः धाःसा सिनेमा गुलें गुलें थें ला शब्दत वयाच्वनीबलय् शब्दयात प्रकाश यायेमाः का। ग्वरः, थ्व ग्वरः धाःगु मखु, ग्वलें धाःगु का, ग्वलें जुइ मते धाःगु का धकाः ब्वनाबिल ला छु यायेगु का? हला। ग्वरः धइगुयात थुइके माल धइगु, ग्वरः धइगु गय् धकाः धाःसा, दकलय् न्हापां मिखा छगू, जिं आः छिमु पट्टि मन्द छु धाःसा, मति गन यंकी धकाः धाःसा, क्वाः तयंकी का। क्वाः बाद्यः धइगु स्यू खला, हिरण्यवर्ण महाविहार। अन चाहिँ नि छु धाःसा, थपाय्हाकः जुइक, अन च्वयातयेगु दु का अन, सलामं च्वयातयेगु छाय् खः ला? आःतकं दनि व। व छु याइगु धकाः धाःसा अन नगुमां च्वयेगु का। का हानं नगुमां वल। नगुमां धइगु नं मस्यू। नगुमां धइगु सुनां सुनां स्यू? व अन्नाजं धाःगु। पात्र का, पात्र। न्हापा चाहिँ नि पात्र ला मरु नि। अन च्वयेगु अन व। थथे ध्वः, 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 थथे 15 न्हुया च्वयातइ, लच्छिया च्वयातइगु व। थपाय्हाकः ध्वः, ध्वः च्वयातइ। अले थुके चाहिँ नि प्रतिपदा, द्वितीया, तृतीया, पञ्चम, थथे च्वयातइ का। उत्तरायणी, दक्षिणायणी छु छु खः। मंगला, सूर्य गन थाय् लाः, चन्द्रमा गन थाय् लाः, छु योग, छु नक्षत्र, छु बार, छु बर, फुक्क च्वयातइगु जुयाच्वन का। व च्वयातइगु आः छकः मिखा वंकाः अन स्व, उकिया नां ग्वरः का। सिँयागु थपाय्हाकः, थपाय् ब्याचा थपाय्हाकः जुइ खला। अले दथुइ लाक, अले च्वय् लाक, छखे छु धाःसां थथे थाय् दनि, ह्वः छगू दयाच्वनी, अले ह्वः छगू तयेगु, उके खिपः तयेगु का, खायेगु, क्वखायेगु। क्वखाया, अले झी जूसा आखः ब्वनेगु का। अले उके छु याना यंकी धाःसा हाकः तं इला यंकी का। हला, अले सलां दु का उके, सलां। मेगु मखु, चक मज्यू, सलां बाः का। अले व प्रेम सलां मखु, सलां हे। ल्वहं हे बाः, ल्वहं हे। नाइसे ल्वहंयात सलां धाइ का। व सलामं चाहिँ छु धाःसां, ओम नमो वागीश्वराय धकाः च्वयेगु। अले व छु धाःसां, अले सिल ला, एक, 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 नं हुयाछ्वयेगु का, हानं च्वयेगु का, हानं नं हुयाछ्वयेगु का। वयो नां ग्वरः का सीकेगु का खला। आः व धयो छु धाःसां, थ्व फुक्क छाय् खँ ल्हानाच्वनागु धकाः धाःसा, वाग्देवता धयो पति खँय् वयाच्वंगु खला। उकिं दकलय् न्हापां झीसं छु याये धकाः धाःसा, वसपोलयात वाग्देवता, वागीश्वर धाः उकिं धयो धायेत्यनागु। उकिं धर्मधातु वागीश्वर धयातल खला। छुकिं धलंत थौंकन्हय् धलं दनाच्वंगु छु? धर्मधातु वागीश्वर धलं दनाच्वंगु खला। लय् लय् पति, पुन्हि पति दनाच्वंगु धकाः झीसं स्यू ला? हला, मखु, मवना, वनेमाःगु का। ए, वनेमाल नि, छकः ला च्वनेमाल। थ्व चाहिँ नि छु धाःसा, थ्व छाय् आः छगू खँय् छु ला, झीपिं मध्ये थन च्वंपिन्सं वसपोलं मस्यूनि व। व धर्मधातु वागीश्वरयो धलं दंगु वसपोलं मस्यूनि, जन्म मस्यूनि का। मस्यू, थ्व गुलि दत धकाः धाल धाःसा 90 वर्ष दुपिन्सं मस्यूनि हो। अष्टमी व्रत दु, धकु दुगं दु, वसुन्धरा दु, धकु दु, तर धर्मधातु वागीश्वर धकाः धयो झीथाय् चलन न्हापा दु। लिपतय् ल्वःमंका छ्वत, आः सनि, आः पुन्हि पुन्हिबलय् दय्काच्वंगु दु। छकः छःपिं मनूतय्सं ला मफुसा, छकःसां दनेगु पति ज्या यायेमाः का। अले उकिया खँ नं थुयावइ धायेत्यनागु का। व धयो हे वागीश्वर धकाः धइम्ह मञ्जुश्री धायेत्यनागु का। व छु ले धकाः धाःसा स्वयम्भू हानं। अले धकाः थुइकेगु धयो धायेत्यनागु का। स्वयम्भू धइम्ह व नं मञ्जुश्री हे खः। झीसं स्वयम्भू, स्वयम्भू धयाः नं व नं मञ्जुश्री, उकथं यानाः कायेगु धाइगु। अय्म्ह चाहिँ नि वाग्देवता, सुमंगल छपिं फुक्कं मंगलय् मंगल याना बिज्याइम्ह पति खः। अज्याःम्ह चाहिँ नि मञ्जुश्रीत जिं नमस्कार यानाच्वना धायेत्यनागु। थ्व भाव थुके खः धकाः कनेत्यनागु। आः क्वय् च्वंगु नि का नि। छु के मदये धुंकल, पुजा। आः नुगः जिं कना का। कविना कविराजस्तु सर्वविद्या सिद्धिप्रदम् सर्वलोकहितार्थाय नमामि मञ्जुनाथकम्। कविना कविराजस्तु धकाः धइगु छु धाःसा, कवि धकाः धइपिनिगु पति छु धाःसा फुक्कं धाये फु, फुक्कं छन्द छिन्द नं ब्वने फु। आः जस्तै कि छु धाःसा, आः झीपिं जक मसः का खःला। आः छगू खँय् सःपिन्सं छु धाइ धाःसा, क्वाःपाःद्यः वनी अथवा थथे बहि द्यः वनी, खनेसाथ वं छु धाइ धकाः धाःसा, नमस्ते बुद्धरूपाय धर्मरूपाय ते नमः, नमस्ते संघरत्नाय त्रिरत्नाय नमस्कार धकाः वं धयावनीगु। आः झीपिं जक धाये मसः का, धाये सःपिन्सं दु, मखु ला? अले गुलिगुलिसिनं सद्धर्मपुण्डरीकाक्षं सर्वज्ञ करुणात्मकं समन्तभद्र शास्तारं शाक्यसिंहं नमाम्यहम् धकाः धयावनी का। आः झीसं मसःपिन्सं प्रभु नमस्कार, नमस्कार, प्रभु, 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 प्रभु धकाः धयावनी का। व मजिल। आः व धाःगु छु धाःसा, अथे धाःसां त ठीक जीगु का। छगू धाये धुंकीगु वइत। आः मञ्जुश्री जूसा, मञ्जुश्रीं महावीरं खड्गपुस्तकधारिणं सर्वविद्यागुणाधारं वागीश्वरं नमाम्यहम् धकाः व स्तोत्र ब्वनी धाःगु का। व अथे कवित यक्व दु थन कवित। अथे धाये सःपिं यक्व दु। इपिं मध्ये नं च्वय् लाक धाये सःम्ह छःपिं खः धाःगु। कवि मध्ये नं महाकवित, कवि छःपिं खः धाःगु का। उकिं या कविना कविराजस्तु। कवि मध्ये नं कविराज जुयाच्वंम्ह धकाः धइ, वइसियां नं च्वय् लाये धुंकूम्ह छलपोल खः। छाय् धकाः धाःसा छलपोल सर्वविद्या सिद्धिप्रदम्, फुक्क विद्यायागु सिद्धिप्रदम् धइगु प्रदान याना बिज्याइम्ह, ज्ञान गुण बिया बिज्याइम्ह, सिद्धि बिया बिज्याइम्ह धायेत सर्वविद्या सिद्धिप्रदम् धकाः धइगु पति तयातल का। आः वं छु याइम्ह, व सिद्धि दतले छु याइ त? फुक्क छम्ह जक हे ल्यं मदय्क सर्वलोक धाःगु फुक्क लोकय् च्वंपिं प्राणीपिं छु याइ? हितार्थाय, हित यायेगु निमित्त छलपोल मतलब छु धाःसा ज्या याना बिज्यानाच्वंम्ह खः, सर्वविद्या प्रदान याना बिज्यानाच्वंम्ह खः, उकिं छलपोल मञ्जुश्री अथवा मञ्जुनाथयात जिगु मतलब मनंनिसें छलपोल नमस्कार यानाच्वना धाःगु भाव थ्व 9 नम्बर का हला। आः उके व्याख्या पय् यानाच्वने म्वाल का। आः मेगु चाहिँ नि ब्वने का झीसं का। चन्द्र सूर्य सुमण्डले बहु तेज सुशोभितं। चन्द्र सूर्य सुमण्डल धकाः धाःगु पति चन्द्रमण्डल अथवा सूर्यमण्डल धकाः धयो दु का। अ धकाः धयो छु धाःसा झीसं थन आः थुकु थुकु च खंकने का ला। आः थ्व चाहिँ नि आजपिन्त नं आवश्यक जुइ का, मेमेगु ला छिकपिंके वइ। थ्व छु धकाः धाःसा झीथाय् मण्डल धकाः धयो पति भाव याइबलय् मण्डल धयो गयो ले धाःसा छु नेपाल नं मण्डल का, गुरुमण्डल नं मण्डल का, हला, चित्तमण्डल नं मण्डल का। अथवा चाहिँ नि छु धाःसा, अज्यो पति गुह्यमण्डल आदि इत्यादि यक्व दनि का मण्डल धकाः धयो। मण्डल त थाय् धाःगु का। हला, व थाय् गयो धकाः धायेमाल धकाः धाःसा झीसं चित्तं लुमंकेमाः का। गथे लुमंकेमाः धाःसा वज्रसत्व छम्ह लुमंकेत छु यायेमाः धकाः धाल धाःसा दक्के न्हापां थ्व संसारय् छुं हे मरु। अन चाहिँ नि छु धकाः धाःसा, सूर्यमण्डल छगू दु धकाः लुमंकेगु का झीसं धात्थें व सियाना मनं लुमंकेगु का। व लुमंका का का छु यायेमाल धाःसा दक्के थन व छु धाःसा सूर्यमण्डल छगू दु, उके द्यःने चन्द्रमण्डल छगू दु, उके द्यःने चाहिँ पलेस्वां छफ्वः ह्वयाच्वंगु दु, उके द्यःने सिंह छम्ह च्वनाच्वंगु दु, उके द्यःने निका ल्हाः दुम्ह, छका ल्हातं वज्र ज्वनाच्वंम्ह, छका ल्हातं घण्ट ज्वनाच्वंम्ह, थथे मुकुट पुयाबलय् थय्‌म्ह, थय्‌म्ह, थय्‌म्ह वज्रसत्व दु, वसपोल वज्रसत्व जिं लुमंका, आः वसपोल वज्रसत्व जिं थ्व मण्डलय् तया धकाः भाव यायेमाः का। हला? अयो धयो दु का। आः व मण्डलया विषय यक्व हे तःधं। आः उके झीपिं तये जक सल का, मेगु मसः धायेत्यंगु का। व धयो छु धाःसा, झी देशी पुजाबलय् चतांमरि निपा तयेमाः खःला। माः कि म्वाः? अले उके बुइ तइ, भाषा किसा तइ, येँतें तइ का। व धाःगु हे मण्डल धाःगु का। आः झीसं छु यात धकाः धाःसा, दक्के न्हापां चतांमरि छपा तल, उके द्यःने नं चतांमरि, अथे मखु, व भ्वपुइ ज्यू धाःगु का। छगू तइ, सम्पत्ति सूर्यमण्डल जुल, अले सिसि धाइने तलय् च्वं भ्वपुइ, व चन्द्रमण्डल धाःगु का। हला? अले उके द्यःने बुइ धकाः धाःगु सुमेरु पर्वत धाःगु का। थथे थथे खँ वइ का। आः व कने मिलय् न्ह्याइपुसे नं नि, मखु ला? आः झीसं छु यात धकाः धाःसा, व ज्ञान कायेत हे, प्रज्ञा ज्ञान कायेत प्रज्ञा प्रसाद नयेगु धकाः गु ज्या यानातःगु, ज्याउलिं नं अय् अय् छुकु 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 थानाच्वनीगु दु का झीथाय्। थन अथे धाःगु का। प्रज्ञा ब्व धाःगु, प्रज्ञाया ज्ञान कायेत व ब्व धाःगु का। आः व चाहिँ नि नां हे प्रज्ञा ब्व धकाः धाइ। प्रज्ञा ज्ञानया पति खँ का व। थन दुने थथे दु, थन सुमेरु पर्वत थथे थथे फुक्क फाक्क वइच्वनी का उकिया। पञ्च ज्ञानया वइच्वनी, फुक्क वइच्वनी। व ज्ञान जिं काये धकाः धयो पति भाय् ल्हाये धुन धाये व। अले व चाहिँ नि प्रसाद रूपं नयेगु। आः ला मेगु किसिमं नयाच्वन का ला। साक्क नयाच्वन का। हँ? मखु, छपिसं लुमना छु याये, उलिमछि नं ल्वःमं, छपिसं लुमना जि ला। भाय् याना कायेगु उकिं ला, भाय् याना कायेगु नं खः, फुक्कं खः। आः थ्व चाहिँ नि जिं नकतिनि छु धयो धकाः धाःसा, दक्के न्हापां सूर्यमण्डल छपिसं भ्वपुइका काःगु हे मखु। द्यःने जक तल का, आः मिलय् मजुल का। मजुल का। अझ नं हानं छु धकाः धाःसा, देख मरुपिन्त व चाहिँ नि छु धाःसा, छपा जक बिउ यानातल, व नं बर्छु मेस्ता जक बिउ का। अथवा चाहिँ नि छु धाःसा, व बिउ नं दु का। देख मरुपिन्त प्रज्ञा ब्व नये मज्यू। ज्ञान मरुपिं बिउ का। आः व नं छु धाःसा, झीसं कुथला हानं बी फुक्क छाय् धाःसा, आः जि जक नल वं मनः धइ धकाः कुथला बिउ, स्यंका बिउ धकाः मन जक तःगु व। वास्तविक मखु का व। हला? आः व चाहिँ नि छु धाःसा, झी गथे गथे यानाः जिल, अथे अथे यानाः तयातःगु, छाय् धाःसा प्रज्ञा ब्व मनल ला, मेपिन्त मब्यू, थः जक नल धाइ। धाःबलय् छु धाःसा, आः कुछ ला बी धकाः धाल, कुछ ला बी मन जक तयातःगु। वास्तविक अथे मखु हला। उकिया गुह्य मन्त्र दु, आः मब्वाल का व। धइगु छु धाःसा, चन्द्र दु मण्डल, सूर्यमण्डल, सुमण्डले धकाः धाःपति, व मण्डल सहित चन्द्र व सूर्यया गु तेज दु खः, बहु तेज सुशोभितम्, आपालं तेज पिहां वयाच्वन। चन्द्रमण्डलया, सूर्यमण्डलया बहुत आपालं तेज सुशोभित धकाः धाइ, तसकं न्ह्याइपुस्वंक अथवा यइपुस्वंक धायेका, न्ह्याइपुस्वंक धाःसा यइपुस्वंक शोभित जुइक तेज वयाच्वन हं। इह तेज मञ्जुश्रीतम्, थुगु तेज उम्ह मञ्जुश्री खः। हला, खः, व छु धाःसा, व चाहिँ नि अन इह तेज मञ्जुश्रीतम्, अथे हे तेज दुम्ह सूर्यमण्डलया व, व चाहिँ नि छु धाःसा चन्द्रमण्डलया, सुमण्डले मतलब गुलि तेज दयाच्वंगु खः, व फिज्वः जुइक हे छलपोलय् नं तेज पिहां वयाच्वन। मञ्जुश्रीतम्, उकिं छलपोल मञ्जुनाथ अज्याःगु तेज पिकयाच्वंम्ह छलपोल मञ्जुश्रीत जिमिसं नमस्कार याना धकाः धाःगु। थ्व छिगूपति वन का। आः मेगु छकः ब्वने का नि। रागद्वेषाभिमोचन। पाप विनाशन हरं सर्वहरं मोक्ष। राग द्वेष धकाः धयो झी उखुन्हु वये धुंकल। राग द्वेष धकाः जब जब झीके दइ, राग द्वेष दत धकाः धाल धाःसा झीसं ज्ञान काये फइ मखु। उकिं झीगु तसकं शत्रु धकाः धाइम्ह राग, द्वेष, मोह, मद, मात्सर्य धकाः न्यागू प्रकार दु। उकिं थुके मध्यय् नं राग, द्वेष धकाः धयागु पति निगू तयातःगु छु धकाः धाःसा राग, द्वेष आदि धाःगु का। थुके छु हंके बाव जुयाः रागद्वेषाभिमोचन धकाः थ्व मिले यानाच्वंगु। वास्तविक व चाहिँ छु धकाः धाःसा राग, द्वेष विमोचन, विशेषं यानाः मोचन यानाः मदय्का छ्वये धुंकूम्ह। अले छु यात मोह धकाः धयागु नं मन्त, उकिं थन वल राग, द्वेष, मोह। मखु ला, व छु ले धकाः धाःसा राग, द्वेष, मोह धयागु हे पाप खः हं। छगू प्रकारया पाप खः। व पाप विनाशनम् धकाः, विनाश धकाः धयागु नाश यात। उकिं जुयाः झीसं विनाश यायेगु पति छु ले धकाः धाल धाःसा राग, द्वेष, मोहयात विनाश यायेगु। अले गनं गनं छु भाषा तयातइ धाःसा झीसं स्यायेमाः धकाः नं तयातइ का। सुयात स्यायेगु ले? मखु ला, झी बुद्ध धर्मीपिन्सं तसकं तःधंपिं स्वम्हय्सित स्यायेमाःगु दु धकाः नं तयातइ का। व स्यायेमाःगु धाल ला, का स्व, स्यायेगु नं तयातल धकाः धाइ। व स्यायेगु धाःगु रागयात स्यायेगु, द्वेषयात स्यायेगु, मोहयात स्यायेगु धाःगु। छाय् धाःसा इपिं पाप धाःगु का। व पाप तक झीगु चित्तय् च्वनातल ला, छुं हे थाके फइ मखु। उकिं राग द्वेष मेगु विशेष रूपं मोचन याना बिज्याइम्ह, मोह पाप धयागु नाश याना बिज्याइम्ह छलपोल मञ्जुश्री खः। तत्सर्व हरणं मोक्षे नमामि। थ्व गुलि नं मतलब छु धाःसा अवगुण दुगु खः हला। तत्सर्व हरणं धकाः धाल, थ्व फुक्क दुगु गु मतलब छु धाःसा हरण यानाः वं छु बी ले धकाः धाःसा मोक्षे नमा, मोक्षे धकाः धाल का। मखु ला, तत्सर्व हरणं मोक्षे धाल, थ्व फुक्क राग, द्वेष आदि मोह फुक्क हरण धकाः धयागु मदय्का छ्वयाः छलपोलं मोक्ष बीम्ह, मोक्ष धयागु स्यूगु ला, मोक्ष धकाः धयागु धात्थें झीपिं दुःख जुयाच्वनाः सी म्वाःगु पति, हानं जन्म काये म्वाःगु पति, अज्याःगु पतित मोक्ष धाइ। व मोक्षयागु मेगु नां निर्वाण नं खः का। हला, उकिं अज्याःगु मोक्षयागु लँय् छ्वया बिज्याइम्ह छलपोल खः धकाः प्रशंसा यानातःगु। अज्याःम्ह छलपोलम्ह मञ्जुश्रीनाथ अथवा मञ्जुनाथयात जिं प्रणाम याना धकाः थ्व श्लोक ब्वनातःगु जुल का। खः ला, आः दकले क्वय् छपु ब्वना थौं, आः मेगु हानं छकः तुतः ब्वने मानि, अले ब्वने का नि। आः दकले लास्टयागु त। मञ्जुश्री कालीजलाभिच्छेदितं नेपाल मण्डल स्थाप्य गुरु त्वं च चराचरं। मञ्जुश्री त्वं छलपोल मञ्जुश्री गज्याःम्ह जगत स्वामी, जगतया नायः जुयाच्वंम्ह धायेत मञ्जुश्री त्वं जगत स्वामी छाय् धकाः धाःसा ज्ञान बीम्ह जुयाः छलपोल फुक्कसिया नायः खः, फुक्कसिया गुरु खः धाःगु का। उकिं स्वामी धाःगु थन धाये, गुरु हे धाःगु बांलाः का। उकिं जगतया गुरु छलपोल मञ्जुश्री गुम्हसिनं आः थन धाःसा ला कालीजलाभिच्छेद, जल धकाः धाःगु छु ला? लः का। थन कालीदह जुयाच्वन धकाः धया, न्हाचः नं धयागु ला। थ्व नेपाल कालीदह जुयाच्वंबलय् भिच्छेदितं, छेदन यानाः पिकयाबिज्याःम्ह छलपोल हे खः। अले छलपोलं अथे पिकयाबिज्यानाः थ्व थाय्‌यात बुद्धभूमि यानाबिज्यानाः छु यानाबिज्यात धाःसा नेपाल मण्डल स्थाप्य धायेत थापना यानाबिज्यात। आः सुनानं थ्व नेपाल मण्डल धकाः धयागु सुनां थापना यात ले धकाः आः झीत नेपाल मण्डल धयागु आः धमाधम वल नि। हला, टिभीइ नं नेपाल मण्डल धकाः वल। आः व नेपाल मण्डल झी लोटस रिसर्च सेन्टरपाखें नेपाल मण्डल धकाः धयागु छगू न्हापांनिसें दु व, तर धुन ध्वाउना च्वंगु जुयाः प्रसारण यानागु का। जस्तै कि छु धकाः धाःसा, दानपति जजमानस्य नेपाल मण्डलान्तर्गते ललितपुर महानगरे आः गुइटोल नाम बस्ती धकाः अज्याःगु फुक्क वइ का। हला? आः अज्याःगु वइबलय् थन च्वनाच्वंम्ह, थन च्वनाच्वंम्ह धकाः धयागु का। आः छु धाल? दानपति जजमानस्य नेपाल मण्डलान्तर्गत ललितपुर महानगरे आः थ्व बिहारयागु नां काये माल, आः सु खः वयागु नां काये माल, नां फुक्कसियागु भिं जुइमाः। मखु ला, अथे धायेत थ्व नेपाल मण्डल धकाः धयागु दकले न्हापां सुनां थापना याःगु ले धकाः सुनानं न्यंसा आः झीसं छु धाये? मञ्जुश्री गुरुं थापना याःगु धकाः धाये फय्के माल धयागु का। कन्हय् खुन्हु मतलब छु धाःसा नेपाल मण्डल, नेपाल मण्डल धकाः धाये, नेपाल मण्डल धयागु गज्याःगु ले? सुनां थापना याःगु धाल ला? आमज्याःगु इमज्याःगु जिं मस्यू धाये म्वाःल धयागु का। हला, कन्हय् वयाः सुनानं न्यन धाःसा झीसं नं धाये, थ्व नेपाल मण्डल धकाः धयागु थापना याःम्ह मञ्जुश्री, वं चाहिँ नि लः छ्वनाबिल, अले थन चाहिँ नि बस्ती दय्कल, अले वं थन धर्मयागु छगू थाय् दय्काः स्वयम्भू ज्ञान ब्यूलिं थ्व थाय्‌यागु नां वं थन चाहिँ नेपाल मण्डल धकाः तयावन धायेगु का। आः छु यात? उकिं जुयाः नेपाल मण्डल थापना यानाबीम्ह छपिं गुरु, गुरु त्वं धाःबलय् च चराचरं। आः व नं थुइके माः, चर व अचर। चर धकाः धयागु पति सनीगु पति धाःगु का। झी मनूत पति जुल, आः झंगः जनावर जुल, अथवा स्वां सिमा आदि इत्यादित चर धकाः धयागु। अचल धाःगु पति अचर, सनी मखुगु पति। गज्याःगु सनी मखु ले धाःसा, छेँ सनी मखु नि, पहाड सनी मखु नि, हला। अज्याःगु पति ल्वहंलिं आदि इदि छुं सनी मखु जुल धाःसा चराचर धाःबलय् थ्व फुक्क प्राणीपिं नं छपिं गुरु खः। थ्व पहाड पर्वत नदी नाला आदि इत्यादि फुक्कसिया नं छपिं गुरु खः धकाः भाव दय्कूगु। उकिं जुयाः छलपोल मतलब छु धाःसा गुरुइत जिं मतलब छु धाःसा वन्दना याना धकाः थ्व भाव विभोर पति तुतः ब्वना। अले दकले लास्टय् छु धाल? थुलि इति धाःगु का। थुलि श्री महामञ्जुश्री स्तव अथवा थ्व महामञ्जुश्री तुतः गुगु कि स्तोत्र जिं ब्वनागु खः, व चाहिँ नि समाप्त जुल, क्वचाल धयातःगु का। थुलि हे। अले आः थ्व अपाय्सकं थाकु मजू, जिं विशेषण अप्वः तया का, छाय् मथुइ धकाः। हला। आः थौंया लागि आः थ्व हे थुलि हे जुल। आः झीसं आः थ्व थन लाइन तयातयागु दु का, थ्व धुंकाः थ्व ब्वनेगु, थ्व धुंकाः थ्व ब्वनेगु धकाः धयागु तयातयागु दुगुलिं आः नेवाःयागु पति छकः ब्वनेगु पति थन लाः वल का। नेवाः धकाः धयागु पति झी भचा पुलांगु